Madya na. Madya na, mga tugang. Madya na sa ika-30, ika-30 edisyon kan satuyang programa. Padagos tang ruripon, sabuton, sayudon, suraton, paurugon, pagayonon an dati nang magayon tang tataramon. Ako po liwat an saindong lingkod, si Vic Nierva. Sarong semana na sana, Kapaskuhan na kan pagkamundag kan Kagurangnan. Lugod, padagos tang ipag-ogma asin rukyaw an labi kagayon na balaog, an sadiri tang tataramon. Kun kaya madya na, magbikol kita. Kaining mga nakaaging episodes, tinawan ta nin atensyon an mga katanog na F dangan G sa mga tataramon na sinublian ta sa Espanyol. An temang ini maninigo huli sa kadakulan kan mga tataramon na winalat satuya kan mga kolonyalista. Sa kabtang na ini kan satuyang programa, duwang katanog liwat an satuyang tutukaron. Ini an tanog kan letrang J o J, asin man an tanog kan letrang LL, eye, o double L hale sa Espanyol, pasiring sa Bicol. Enoton ta an J o J. Ano an mangyayari sa letrang ini kun an mga tataramon nagsagom na sa Bicol? Sosog sa satuyang references, simple sana man an panundon. An letrang J magigin H. Paano ini? Uya an mga halimbawa. Tandaan, simple sana. An J magigin H. Saro pa, an tanog kan letrang eye o elye na sinisimbolo kan double L. Sa Espanyol, minimidbid ini bilang sarong letra, kadakul kan tataramon ta na igwa kan tanog na ini. An satuyang mga susugan nagtutukdo na sa Bicol o Espanyol na elye, babaybayon na la dangan ya, o L asin Y. Uya an mga halimbawa. Iyan, mga tugang, an elye o eye na sa Espanyol nasa letrang LL. Sa Bicol, magigin LY. Siring man, an nainutang tinukar, an letrang J o J sa Espanyol, babaybayon sa satuyang tataramon sa letrang H. Sa siisay man po na igwang mga kahapotan, kaipuhan nin linaw, reaksyon, suhestyon, tuyaw o anoman na boot na ipaabot sa samuya, mag-email sana sa magbikolkita@gmail.com o mag-PM sa satuyang Facebook page. Pag-orolayan ta po nanggad iyan. Ako po si Vic Nierva. Next week, Pasko na. Hagadon ta man lugod an balaog nin kabansayan asin pagkamoot sa lambang tataramon na satuyang binubutsan. Mag-ugma nanggad, asin daing ontok, magbikol kita.